Sowalil chi kal jun kuti' ti' junjun k'u k'al yin masanil txolanil yin kuq'inal, k'amojab' chi k'eytoj, axka masanil tzet yetal tx'oxb'il e on axka yu eb' kumam kutxutx ma yu eb' kumam icham. Wal jun kuti' ti' miman yel ok apnoj, ey on xa tinani' k'amxa chi nacha kaloni, ma tzet chun kalon kek'i, b'ey tu' chu kuto kanoj, ma yet chu kutx'oxon junoj tzet yetal. Kalan tajxa ya' chun kaloni, ma ey unin tinani' la, k'amxa swatx' chun kalon tet, ma k'amxa swatx' chun kutx'oxon tet. Tx'ojxa ti' el cha chi kala', yu tu' xin sowalil chi kaq' yin xolilal wal jun kuti' ti', yetol miman wal yel ok apnoj, chi saj axka ton miman b'eb'an e on yetol watx' ey on ti', ey kub'ejanil, kalon ket, kat jun kuti' ti' xin, kab'xa paxoj, ta chi kan junojxa ku, subu ch'an skan junojxa ti' ku eyetoj. Yu tu' xin chi kal eyab'e, ex cha no ex txo no, jantaj on ej ex wet konob' Mekel, kukuy wej kaq' ok yin xolilal, kutx'ox wej tet eb' yalixh unin tinani', yetol watx' oj kan yin snab'al tzet yetal kub'eyb'al, tzet chu stitoj xe'alil kuti', tzet chun kal kek'i yet chi q'inib'i, yet aq'b'alil, ma yet chi xew kulowi, yu wal Dios, ma masanil wan tzetal tu' la, sowalil xin, ja' ton ch'ion b'ey kub'eyb'al kaq' yin anima. Yu tu' xin chi kaq' eyotajne tinani' la, chex kawte, yetol watx' kaq' k'al ok jun kuti' ti' yin xolilal, tol oj xin, yet masanil unin, ache, q'opo, eb' icham anima, laanxa chun kalon kumasanil, yetol watx' pitzk'u wal k'al jun kuti' ti' ku eyetoj, yetol k'am chi kuma' tanoj, k'am chi kaq' kameyoj, axka snan kuxol. Yu tu' xin chex kawte, okoj on yetoj wal atib' yulaj kuna, yetoj kumam kutxutx, ma yetoj kuninal, sowalil xin, ey on k'al toj kala', yetol watx' ey wal yel ok apnoj jun kuti' ti' yin masanil k'al ta' xolilal, yet jun kuq'inal ti' tol k'am k'al ta' b'ey oj tan eloj, ta ja' on ti' oj kaq' yin kujichk'ulal, chi kaq' yin kunab'al, tol ek' k'al ta' e on, yu tu' xin jun kuti' ti' kaw miman xe'alil, axka yin kutx'oxon junoj kutzet yetal, ma yet chi kuq'anon junoj kutzet yetal, yetol watx' chi kaq' yu wal Diosal k'al pax xin, ma pax yetoj kumimanil yel, ey b'ey k'amxa chi nacha tzet chun kalon ch'an kub'a, tinani' xin, jun elxa, kukol el wej axka ki' eltoj jun kuti' ti' yin swatx'ilal yetoj yin sataj toj. Manaj k'al ch'an yul jun kukonob' ti' ch'el jun kuti' ti', ey wanojxa majb'en, wanojxa k'ultajb'al, ma ey xa to b'ey junojxa konob' naat yel ok apnoj, sowalil xin chi kukuy kalon kuti' ti', key ton oj yun kion pax ey kub'a yetoj wanojxa ket konob', wanojxa ket animail. Nab'ale xya' snail kuyoj ti'e konob' Akateko.